زیارت اربعینس منٛز چھُ اَسہِ یِہوے ہیٚچھناوان امام جعفر۔ یہِ زیارت اربعین، یہِ چھُ بڑٕ اہم۔ اتھ چھُ واریاہ تاکیٖد تہِ آمٕژ کرنہٕ، یہِ ٲسۍزیو پران۔ بلکہِ امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام دپان، مومنس چھِ پانٛژھ نِشٲنی۔ أکِس مومنس چھِ پانٛژھ علامات۔ أکِس مومنس کٔژ علامات چھِ؟ پانٛژھ چیٖز گژھن آسٕنۍ، یِم چھِ أکِس مومنس منٛز آسان۔ گۄڈٕنیُکُے چیٖز کیٛاہ؟ یہِ مومن چھُ 24 گٲنٛٹن منٛز، أکِس دۄہس منٛز 51 رکعژ نٮ۪مازٕ، 17 رکعت واجب، 34 رکعت نفل، 51 رکعژ نٮ۪ماز۔ دوٚیِم، یہِ چھُ دٔچھنِس اَتھس منٛز کیٛاہ لاگان؟ وٲج چھِ دٔچھنِس اَتھس۔ ترٛیٚیِم، نٮ۪مازِ منٛز چھِ پنُن جبیٖن ترٛاوان، پنٕنۍ یہِ پیشٲنی ترٛاوان کتھ منٛز؟ خاکس، خاکس۔ ژوٗرِم، امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام دپان، ژوٗرِم علامت یۄس أکِس مومنہٕ سٕنٛز چھِ، سُہ چھُ نٮ۪مازِ منٛز بسم اللہ الرحمن الرحیم بڑِ پران، بڑِ پران۔ تہٕ پوٗنٛژِم علامت کۄس چھِ أکِس مومنہٕ سٕنٛز؟ پوٗنٛژِم علامت چھِ زِ سُہ چھُ چہلِمُک دۄہ زیارت اربعین کران۔ زیارت اربعین چھِ مومنہٕ سٕنٛز علامت۔ یہِ پران چھُ مومنہٕ سٕنٛز علامت۔ وۄنۍ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ زیارت چھِ پران، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ دُعا چھِ کران، یہِ چھِ آسان فقط زبانی اعلان کِنہٕ یہِ چھِ آسان سمجھنہٕ خٲطرٕ؟ یہِ چھُ آسان کہِ درس رٹُن، کینٛہہ عبرت رٹنہِ، کینٛہہ سبق رٹُن۔ تہٕ اکھ سبق یُس أسۍ امہِ زیارت اربعین منٛز چھِ رٹان، سُہ چھُ یِہوے زِ امام حسین علیہ السلامن تمہِ خٲطرٕ کوٚر نِچھاور پنُن خوٗن۔